Хирал гьалмагъзаби, щиб нужер? Дунги кӀазги руго, дирго цо заман бугеб мехалъ хьухьарула куналъ. Кун буго чиясул гӀумру. Куналда кӀола беци-бецинал сураталги рахъун, гьанги гьадинал, гьадинал. Гьаб стол тӀатӀамун гьадинаб. Гьал дир кӀазал. Бищун берцин кӀаз буго. ТӀирину кун букъараб. КӀиго-лъабго моцӀ гьадин кӀазабула. Гьадинаб. Гьал гьадинаб. Гьабго столалда тӀамул жо. Гьале гьадинаб. Гьаб буго кӀичӀараб кӀаз. Гуро, дир хама цӀакъ берцин кӀунаб. ТӀатӀамизеги бегьула гьадинан. Гьадинал гӀемер гьарун дица жий-жий нусалъе, лъималазе, кӀодоца буржин, кӀоролъ букъаржин, кӀодо кӀоролъ абуржин, тӀамун нахъе гъозе букӀине, сайгъатал кьезе, тӀадегӀан гӀасиги кьезе. Ге, гӀезан тӀад хӀалтӀулеб мехалъ нилъее гӀибадат гьабизе бегьулеб. Ге, кун буго нилъер гӀумру. Куналда, кун хьухьараб мехалъ сахлъула. Куналда гьабиз кӀола нилъего бокьар виссунаб, нилъего гъоз тӀад хӀалтӀул бетӀер хӀалтӀулго ургъалабе уна. Кун буго нилъер гӀумру. Кин дуц берцин хьухьаниги, дуц берцин хьухьанахъе лъугӀун ккуна. Дуц кин берцин гӀумари дуб батани, дуца гьавухъе лъуна. Къо бигьи танани, бигьи тани, бигьар гӀумин авуларищ бигьи танани. ГӀумру гъодоре лъун бигьизги бигьун гӀумру. Ва битӀизабун битӀун бачани, битӀун бачине, рокьан битӀун бачин лъанани, ва малъар босани, гьанги гъодехун ракӀ балагьани, гьанги битӀизабизги кӀолеб, кун битӀизабизги кӀолеб, дуе бокьани дуцги бокьахъин гӀумру синабиз кӀолеб, гьанги дуе бокьани гъодин бецецинал къайдал буги хьвадун бецецин, къайдал гӀадамазда гъорлъги йикӀун, цинги ракӀ хвечӀого, хӀал хвечӀого, мун тухумал токье, гӀадамал токье кин хьвадизе кӀвананиги, дуе хьвадизе къайда буго куналъул, куналъулги. Дие бокьула кунал, дие рокьула кӀазал, дие бокьула заман гӀададине, ди щиб гьанги дун гьабул йикӀуна. Ги нужеги сахлъи, рохел. КӀидаго ихӀин нахъисалъ ласхъун.